Paralok bad mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Bani Vlog. Ha shuwa ba ngin ïaid ïa kane video shakhmat sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Nga tip baroh baroh phi sngewtynnad bha ban sngap ïa ka jingrwai jong u Bah Khraw Umdor, namar ba u Khraw Umdor u long uwei u kaitor, u long uwei u nongrwai uba pawnam bha hapoh ka ri Khasi ka jong i, uba ju rwai ïa ki jingrwai sad song. Te kum phi ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep jong ka ri Khasi ka jong i, ki khun samla bad kumjuh ruh ki long kmie ki long kpa, nga ngeit baroh baroh phi tip lut ba u Khraw Umdor u long uwei u kaitor, u long uwei u nongrwai uba bit bha ban rwai haba ïadei ha ki jingrwai sngewsih. Te ha kane ka por nga kwah ban kyrpad na i Bah Khraw Umdor bad kumjuh ruh kum phi ki khun samla jong ka ri Khasi ka jong i kiba dei ki fan jong u Bah Khraw Umdor, sngewbha ban message personal ïa i Bah Khraw Umdor ha Facebook lane Instagram. Sngewbha ban message ïa i bad sngewbha ban comment ha kano kano ka jingrwai ba i ju pyllait tang shen. Khnang ba i Khraw Umdor ba in tip ban shna ïa kane ka jingrwai na bynta jong kine arngut, u chairman jong ka GTF kumba la khot kyrteng na u Bansidor Nonglang, bad kumjuh ruh ha kane ka jingshah thngan sah ne uwei u Bah Rider Lyngdoh, u secretary jong ka GTF Green Tech Foundation. Lada i Bah Khraw Umdor, lada i shna shisha ïa kane ka jingrwai na bynta jong kine ki arngut, u chairman jong ka GTF bad kumjuh ruh u secretary jong ka GTF, nga ong ïa phi paralok. Lada i Bah Khraw Umdor, lada i shna ïa kane ka jingrwai, phi tip u Khraw Umdor u long uwei u briew uba best bha, ka sur bad ka jingkynnoh ïa ka sur ka jong u ka long kaba sngewmlung, ka long kaba pynphuh ñiangkhriat bha ïa ngi ki khun samla haba ngi sngap ïa ka jingrwai jong u Bah Khraw Umdor. Baroh shi katta ki video bad ki jingrwai jong u Bah Khraw Umdor ki don tang ki love song bad ki sad song. Hynrei ha kane ka por nga ong ïa phi, lada u Bah Khraw Umdor da u pynmih ïa kane ka jingrwai na bynta ka ri bad na bynta ka mei mariang, na bynta kine ki arngut kiba shah thngan, kiba shah ïap, kiba ïaleh pyrshah na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong i, nga ong ïa phi paralok, ka jingrwai jong u Bah Khraw Umdor kan long kawei ka jingrwai kaba best na kaba best tam. Lada i Khraw Umdor, lada i kynnoh sa shisien ïa kane ka jingrwai na bynta jong kine ki arngut ki khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep bad kumjuh ruh na bynta jong kane ka mei mariang, na bynta kane ka ri Khasi ka jong i, nga ong ïa phi, ki paidbah ki dang sngewtynnad shuh shuh ban sngap ïa ka jingrwai jong u Bah Khraw Umdor. Balei nga ong hangne, balei nga phah nga ïa u Bah Khraw Umdor ban thaw ban shna ïa kane ka jingrwai na bynta jong kine arngut? Hooid, nga tip ba bun bha ki singer, nga tip ba bun bha ki nongrwai hapoh jylla Meghalaya ka jong i, hynrei nga kwah ban kyrpad, hynrei nga kwah ba i Khraw Umdor ban thaw. Kito kiba ju sngewbang, kito kiba ju sngewtynnad ban sngap ïa ka jingrwai jong i Bah Khraw Umdor, nga ong ïa phi, hato phi kwah ne em ba i Bah Khraw Umdor ba in shna jingrwai na bynta jong kine ki arngut ki khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep, ki long ki briew kiba shah thngan na bynta ka ri Khasi ka jong i bad na bynta ka mariang? Hato phi sngewmynjur ne em? Nga ong ïa phi, lada phi mynjur sngewbha comment. Namar ba kane ka jingcomment ka jong phi, kane ka jingpeit ka jong phi, kane ka jingshare ka jong phi ha kiwei kiwei ki social media, ha kiwei kiwei ki paralok ka jong phi em, u Khraw Umdor un sa ïohi ïa kane ka video. Nga ong ïa phi, Khraw Umdor em, ynda i la ïohi ïa kane ka video, nga ong ïa phi, Khraw Umdor in sa shna beit ïa kane ka jingrwai na bynta jong kine arngut. Long kum kawei ka jingrwai na bynta ka ri, na bynta ka mei mariang ka jong i. Lada u Khraw Umdor, lada u shna shisha ïa kane ka jingrwai, ïa kane ka jingkyrpad rit ka jong nga, nga ong ïa phi, ki paidbah, ki khun samla jong ka ri Khasi ka jong i, lada ki sngap bad lada ki ïohsngew ïa ka sur ka jingkynnoh jong i Bah Khraw Umdor, kin sa um ka dohnud kaba eh ka jong ki, kane ka jingïaleh pyrshah ka jong ki ruh kan sa jem noh ha ka jingkynnoh jong u Khraw Umdor, ha ka jingrwai jong u Khraw Umdor. Ki khun Khasi jong ka Bri u Hynñiewtrep bad kumjuh ruh kine ki nongïalam jong kane ka GTF, nga ong ïa phi, ki chairman jong ka GTF bad ki kynhun jong ka GTF, nga ong ïa phi, ki dang ïoh mynsiem shuh shuh, ki dang ïoh mynsiem shuh shuh bad ki dang ïoh bor shuh shuh ban ïeng ha la ki jong ki kjat, ban ïeng kum u mawsiang khlem khih ban pyrshah ïa ka sorkar. Bad kumjuh ruh ki khun samla, lada ki sngap ïa ka jingrwai jong u Bah Khraw Umdor, ïa ka jingkynnoh jong u Bah Khraw Umdor, ki paidbah jong ka ri Khasi ka jong i, bad ki nang ïeit shuh shuh ïa ka ri Khasi ka jong i, bad ki nang ïeit shuh shuh ïa ka mei mariang. Na bynta kane ka mariang bad na bynta ka jingai mynsiem ïa kine ki arngut kiba shah thngan na bynta ka mei mariang, nga ong ïa phi, ki paidbah, lada ki sngap kin sa sngewthuh bad kin sa lung shuh shuh ka mynsiem bad ki dang ïeng skhem shuh shuh ha la ki jong ki kjat bad ki dang long shuh shuh ki mawsiang kiba neh thik hajuh khlem khih khlem ailad ïano ïano ba wan leh donbor ïa ka jaka ha Lumpongdeng.